नेम पहजिले, नेम किते कोट्टि डाम डूम की ताट मीरे माताट, इव सिले, कि नेम ने मंदना वोना मोना हिसाब ने नेम ने माइनल मंदना। ते पेन दगिर पावन इनवल बताई रहे माते मान। नेमे सिले, ते पेन बस्केट के बगन पावे मा, इदगिर पावे मा। गिरल मा, बोरे गिराई हो। नावे हिसाब नगा नेकी सिले। नेकी अधिक न गिरांता, कमी त गिरांता। नेकी तो चोकोट सूड़ा। नेकी, मजे बदे की उंदी नेकी। जास्त कमी गिरांता, मती नेम आयो, अद नेम नी वरोना। इंके भी राजा साहब बगन मनी बवे नेकी इवे हंते। बवे मरमी ना नेकी गेंटू, इंकी ताम बवे कार्य गेंटू, बदे की कार्य त नेकी समझे मा। इगे नाटेन मनंतोर समझे मा, उंदी नेकी गिटले सोंजी कुन बेंदा को पीसी वांताट उंदी नौरिन। मावांगु गरीब माइना न मतु समझे मा। उंदी नेकी कमी गिरा। बत्ते। उंदी नेकी कमी गिरा। ते ओन गच्चों वेले वाटोना इनतोर इगे सिलेंगे। ते साई कमी गिराई बती आई रा मरमी ते आई। इन मिरट इनतिट पेद्दल। आने गिरा आई बती सोबती आई। अदे डगुन गम्मत बारी कमी। उंडे चूसी अधिक ना तरविड़ सोंजी। इंजेरीते कादु बंदत नेकी तल मंतके अगटलु, अगटल गिर बड़े मानता। हाँ, निता। बापा न कूस होइट उंदी वे कूसी। चिहिन गिर वानता के, इचु चिउ नेकींग इनवलि को अधिक कमींग आसे मनंता, बती नेम कदित काय। नेम बारीते वरोना मनंता, नेम वोना रोता आड़ माड़सत रोपो मनंता। इदि नेम, तेलुगुते नियममु इंतरितम। हाँ, इदि जीवेकनगा बस्केट गिर कमी ज्यादा आयते, नेकींग कमी ज्यादा अंता, बस्केतेर वाने का अधिक गिरा अंता, बस्तेर जमाना दतम सिलुवक गिरा अंता। नेकी सूड़ाट सिलुवक गिरा अंता, अगा बदे नेकी मनो। आन गिरा अंता। इनके कई मरमी इदि लगी? मरमी सूड़ाटु। बहान मंदंता इते कात पाइन तकन पुलिस स्टेशन दा वाटिन ते नाटे वाजी गड़ साई। इंग मामूली पेरसा इंग का बदे नेकी सिले। निम बड़े पीसी सोचिलवी, ऊर हंदा को पीसी नाटे वाजिलु। वरोरे सोनी ते वरोरे पीसी वातोर, सूड़वी। मीक बोन के ओड़के सिले, ओर इगे वात बरोबर ओरे वेरु तनतो मो करते। इचु चीन गिरी, इन्ने अगटा नेकी सोड़ीसी मंदनो, बती नेम वोन गटल बाई कर सूड़ी। चदेन लासी नेकी नून पीसी नेम मना। नियमल कुन पीसी कुन कट्टुबाटु। नेकी इते कट्टुबाटलु। वारी योक्क कट्टुबाटलु। नेम इते कूर वारी योक्क नियमालु। नियमालनु बट्टी कट्टुबाटलु उंटाई, कट्टुबाटलनु बट्टी नियमालु उंटाई, इनवल अर्थम। तेलुगु तीजु। नेम मतेक नेकी मनंता, नेकी मतेक नेम मन। बती नेमु इनवलु बस्केट के अदु बदले मायो, नेकी इनवल जरसी बदले मातेर की मन। हाँ। बस्के बस्के ना अधिक गिरांता, कमी गिरांता। बती नेम इनवल बदले मायो। नेमु बोना बोना सोंता मानु। नियमम इनवलु कट्टुबाटलु, ओकवेला मन कट्टुबाटलु पोते कूडा नियमम अनेदी गोप्पगा उंटुंदी। नियमम एप्पुडु विडवकूडदु। बस्केट गिरे नेमुन सुटकियो मायना। नेमे आखिरी पेन नियम नगा उंटु। पेने मंता नेम नगा, नेमे मंता पेन दगी चूड़े हेलिता। ईनु। अदेन लासिन के मेंदोदे वानता पेन इंतट मर। मल दबाते ओनगी ओड़की तिले। बेन बानु, बेंदा कुआ। बीक होड़ी तरित के ओनगी ओड़की तिले। तेनु योग भाषा ते कुंडलिनी शक्ति, आत्मा शक्ति, इहिन इंतेरीत अंते। इदु बाई पेर सके, पेन बगन टुट्टी मंता जे बतके निन मर। पेन मंता मति वेना नेम पक्का गड़े माय। जद नेम सिलवेक मात्रम मेंडा। एदी तब। अद नेम ना पहजिले मनंता, बाईक आई, दादल आई, मरत आई, उंडे वरोर बोरे गिराई। नेम इनवल समदिन की डगुर, नेम इनवल समदिर कुन कापाड़सी अंता। अदेन लासिनु मावोर गुरुर डगडगु को पाटा वेसुड़िन का मनते गिरु, खाली नेम ने ता। बाई डगुर नेम। इगे नेटल नन तिनोन रा गाटो जरिते सोंजी को नान उक्तो, अकेन मत कुलजी बाबल के मत मामूली पेरसा नेम नो। बोरे मेंचुर ओन के जादू वाले बताते करियान तोर इनमाड़, बताम बताम इनमाड़, किचे किचे वाजेट, "वेना वेन, वेन, वेन।" पचे माई वेन आठ नूर नागी मेंचुर जाति तुर मंजी, उड़े मागी तुर चिरमुट ना जाति कीजे। दामद दे होते गाटो मुटो सिलवक ने नाने बच्चो साल तेर। उड़े मामूली आए। अजु ओरे मल आखिरी के वातोर सिलते बदे पेन दा परोल वेच्चुरो, सिर्फ आशीर्वाद विशेष। इद बेंदक बतल आसे मनता। अद्दुगुल पेरसा रा गट बेरे पेन बेन पावे माता। हान गी वेचलो, हीन गी वेचलो, मी मिरट मक्कटु, मीग पुटंता, मीग करुम मंता, मीग गी वड़ी वांता, मीग गी समदी मंता, इगे पेन मंता, पेन बेंदा को वांता, इगे नेंगंता, हाली कींता मती, तान मिरट ओड़के मायवा होड़ी तिटो, इजे वे। अतोर इस पास नगा अदे पेन रना को मुने तत्ता, इजे वे। तो इजुड़े ही नीता। नेड़ गिरिन के पूजा कीतट उंदी, माड़ी सिंजर उंदी, तेरवीता पूजा, मरट कारून पूजा गिरिन टू। अदे पूजा, इदु इदे पूजा दु। इचुड़ी दु। तेन लासिता, ना उंडे अलगे मत, ओन उंडे अलगे मत, इनवल आयो, ओना ओना लेकते ओर कीतोर। बकरा यो, कोर रो, बापे, बाते, ओना ओना लेकते कीतोर। इद बतलिते गुरुता, इद बतलते आज्ञा मंता तान रोपडलु, बत्ते इचूसी निवोद पस्परा। बतल गिर कींती के निवोद पस्परा। मजे तान गटलु डारी बेली, तेन गटल दिकना। नीवा सिले, समदिनु जीवराशिन चराचर तक प्रेमते मन, सोबते मन, सोबते नेरुसिम, तवेकनाक बुजुर बुजुर मिसड़े मायवल सूड़ा। तान गटल उंडे बताई मंता ते तेन गटल गिर परमात्मानगा मिसड़ित लासी प्रयत्न कीम इनवन लासी निश्चित पूजता केनिता। सिले ते सदगुरुना पूजत लासी नारेल्क लागो, इंके नारेल की होता डिवगी सिले। गारकांगे ओर बगाटान तिंदनो? ओर निर्गुण निराकार। सिले बचंगो पाटनगा मंता। निर्गुण निराकार इते बतल आंदु? निर्गुण मजे बदे गुण सिले। दुर्गुण, तेलुगु, मी तेलुगु, मीकु अर्थमैतदा गोंडी भाषा? राजा? అర్థమైతదా, అర్థమైతదా. खराब गुण, चोकोटना गुण, मंची गुणमु, चेडु गुणमु, निर्गुणम इते एलांटी गुणमु लेनिवाडु, बदे गुण सिले, परमात्मन बदे गुण सिले। इंके जंगुबाईनगा वड़ी वाता इनकड़, तानकु बदे गुण सिले। बताम पूस कीतेके गिर वेहवाले, सिले ते वेहवेक गिर सोनवाक सोनवाले बती, कथा मानी सोनवा दब मनवाले कथा। इचो पेरसके, इचो चिदु। चिदे बेहेंकुनु पाटा वेसुडिनगा समदिनगा गिरे वर्णना कीसी मंता केत किटकी। सूड़ाट समदिनगान मंता, मा पाटना बगान मंता, बगान सेले गिरी जरीन माटा। डगडगुक पाटनगा मंता, अदेन लासिने गुरुनु निर्गुण इत्तेर। निर्गुण म्हणजे बदे गुण सिलोर ओर, बदेगी जातितोर ओन हट कीतेके, बोन गिर ओर पावे मायवाल आतोर। पेंदुन बदे, अद पेंदुन बोरे हेतु कीर। बती बापे नेमने, हक्का नेम गिर भरपूर मंजी ओर हेतु कीतोर इते बदे जातितोन मनी बोन गिर अद पावे मंता, पेंदा काम अदे। बदेगी पेन आई सूड़ाट। चिहिनु, अदेन लासिने मरट गिरे हरुंदीतुन करे मासीकुन सूड़न। तान रोपडल बतल वेहतेर। मा पाटा वेसुड़तक बतान सिलेन बर। ये चिदो माकु इंके गिरे करी कीते करे मांता ये। मरट कान वारु सिके ते कनी मरुंते अरेंता मरंगंता। अद पाटा सोडीतु ते पेन सोडी अंता। पेन सोडी ते नेम गी मनो। बाबे मनो। अजी नो। अदेन लासी गावगड़ा ता गिर मनवली, चोकोट मनवली निम पाटलागी। गावगड़ा ता डग्गुनी निम्मे। निम बदे पाड़ीतोनी आई। निम मड़ावी निम मते गिर। सूड़ा निम बदेगी पाड़ीतागा दांतीने। तो जी को ना बतादे, अले पटेल साहब इते कगा। निम नारेल वोहंती, डारी बेली वाटंती, वांती। मला देवरी मंते, ओरगी बदे पाड़ीतोर आई। ओरगीरे, यो को मड़ावी मंजी मत, मड़ावर देवरी। ओरगीर आयिर, बदेगी सगातोर मनिर बती ओनका पूजा कींतोरे। सूड़ाट। ते वेर गिरे, आनी मला राजल मनंतोर मागा। राजल गिर बदे सगातोर बोना गिर बदेतुन गी तिवुस परंतोर, बदेन गी जोड़ी किया परंतोर, बदेन गी निपुस परंतोर। वीर राजल। इचुड़ी वीर मुवीर ते लोकुरु चाला प्रधानम, इंते प्रधानम इते खूब डग्गुक, खूब मुख्यमैन माइनलिरु इनवला। ते वीर माइनलिरे सरिग्गा सक्कगा उंदी मंची नियमने नाकनगा ताकते नाक गिर सुधरना अंता। मुने दांता। अनि वीर पजेटुर जो प्रजा मंता, मजे नम्मादात नो। वीर गिर करेक्ट ताकतीर समझेम, अद नाटनग स्वर्ग आंता। सूड़ाट। अद नाट, अद रोतगा अवल बाबोन सेवा बसके सुरा अंता। सूड़ाट। इद सत्य वेहांतोन, कांडीर मंतेर, गुचलिक मंतेर। अवल बाबोन सेवा बसके सुरा अंतायो, असके अद रोने स्वर्ग अंता। इदु आजी, तादो, अवल बाबो, बोरे रोन पेद्दलकु वातेके। बोरे गिर वाते, महाराज उनटा वा मनंत बोरे महाराज। हरि नाम येतट, हरि नाम येतट। गुलबेरेटिर वड़कंते तेलुगुते गिर इंतोर। ఓ నరుడా హరినామము జపించురా నరుడా. అన్న, మా భాషలో హరినామం అంటే ఏమిటి? వీళ్ళే పెద్ద మనుషులే హరి. वीर डगुक डगुक मायलिर, ఇగో వీళ్ళు, వీళ్ళు, వీళ్ళని హరి రూపం అంటారు. तादा हरिन बहान रांग तींड्रा అంటారు. తాద అంటే ఆయన యొక్క అన్న. హరి స్వరూపానికి చెందినవాడు, హరి రూపాన్ని ధరించినవాడు, హరి రూపాన్ని యొక్క అధికారాన్ని తీసుకున్నవాడు इनवल सूड़ा। बच्चले तादा हरि सूड़ा, वेर गिर हरि आये, माके बासा भजन पावंत हरि नाम जपे मम, बतत नाम जपे मम। बाबो हरिन की सूड़ चिल वेर सूड़, बाबो हरि। सूड़ बाबो गिर मरि हरिये। अव्वा हरिन की सूड़ चिल, अव्वल गिर हरिये। सूड़ा तंगे हरिन की सूड़ मके, तंगे गिर, अंगे गिर हरिये। तादा हरिन सूड़ मके ओर गिरे। मामा हरि। सूड़ा काको हरि, अक्को हरि। सूड़ा तक्का हरि, इदु समदी हरि। वेड़िल नाक डग्गुक मिरट बच्चूर मंदी की गिर उच्ची, मिरट गिर नाक हरि रूपे, पेनदा रूपे। इचोर पेरसे भाषा इनके के गिर वड़कसे मंदी सोंगुन वाते पंचायतना गिर उठाना अंते, सूड़ा। सूड़ा। बद हिके रोन वानेके वकुन मरंग अंते, तक्का हरि बता हो। वेर खतमे बाटो इनको बता हो रो, चिवु। इदु चिव, इव नियमलकना गोष्टिंग आंदु, नेमकना गोष्टिंग आंदु, पक्का। बायकर संग गोष्टिंग, इवेकना सोड़ीतट, वाड़ुका बासते रांगवली गोष्टिन पोरो येततट मरटु। रांगले काम वान ताम बारा अंता। बती आना इदु चिव। चदेन लाचिने भगवंतलु। इदे ईश्वरीय तत्वम। मी पेरसा पेन इंटु, भीमल इंटु, उंडे बदे गी पेन इंटु, जो वड़ी वांता की चदे पेन। मरट बंटी ते कांडी जन्म वांतरो, अंटिन पाल आर अंता सूड़ट। अच्चोर वर्क कीसेर मंता इते काम कीसेर मंता। भगवंतल। कटोड़ा सा। पेरसा पेन अच्चोर कींता, नन जन्म वाता बरोबरे, महग पाल अर्ता। आठ रोज पजे पाल अर्चिले। सूड़ा। आठ रोज पजे पाल अर्चिले नन पुटता पजे। उंडे नालु रोजकु मुन्ने पाल अर्चिले नन पुटवाल मंतने। सूड़ा। भगवंतल मजी महग मंजी, मावा पेन महगन मंजी सूड़ट। मा पेन महगन मंजी, बच्चोर काम कीसे मंता। इचुड़। बती माके ओड़की सिले की बतल आंदो इता, सिले। इचुड़ चिदु। अदेन लासी भगवंतल बेके गुल्लक गिर सिले, मा करुम करुमे मंता, कैलाश टेकड़ींगो, तिरुपति टेकड़ींगो, उंडे बेके आके पंढरपुर टेकड़ींगो, बदो मंदिरते गिर इनवाल सिले, करुम मंता। उंदी यात्राने बारी दांतट इतेके अगट प्रदेशम की बहन मंता सूड़ना, अगट वातावरणम, तान की कैक जोड़ी कीसी वायना। उंदी जोकत रूप अग मत्ता, अग समाधि आतेके समाधि तग बतल मंता जरितेके, अद योग अग्निता वेसी पेसिता सूड़ना। योग तड़मिता वेसी पेसिता, इनके फुलाजी बाबल इनवल महात्मल बगटल पेसितो, तपस्या उंदी तड़मी। तपमु अंटे एमिटि? तपिंचिपोवटं, वेडि अयिपोवटं अनि अर्थं। तपं कासुवल इनवल अर्थं, कासना मयनल। बग्ग कासना ओरु, इके कासुवल आयो, सोंगने कासुवल आयो, ओरु मयनल बग्ग कासना, इतेके तपस्यतग, अद जपन कासना ओरु मयनल। कासी तन रूप मंतांग की खराब गुणकु, चाहड़िंग वड़कवलिक, सोदे गुणकु, कपटी गुणकु, वेन नासी केवलिक, ओन नासी केवलिक, वोन बतान्ते केवलिक, नाटे चाहड़िंग केवलिक, बोन्ते परेशान केवलिक, गुणकु मंतांग की वेसी दायनी सूड़ा। मा गुणके माक पसी किन्ता, बोरे पसी कीउर जगनगा, पसी कीवल बोरे सिलुर, उंडे वरोर। इचुड़ चीतले जप नगटलु, अब ओर योगी, योगी इंतेर फुलाजी बाबनकु, ओर योग अग्नि तग अदु, योग तपस्याता तड़मी तग वेसी बाहरी वातुर, जर ओर बतातुने वेरी चिलो। सूड़ा। मरट सोदेन वेरियंतटे, कल्लेन वेरियंतटे, उंडे चाहड़ियन वेरियंतटे, बोरे दुश्मन पीते मोका वेर बतान्ते कीनुड़ ते जे, ओन की वेरियंतटे, सूड़टु। वेरिवट ई समदीरकुन। पेनदुन गिर मोका अरते वेरिवट, पटेल साहब। पेनदुन गिर वेरिवट। मती जर्रसी आतल उंदी बयल बतलते दिस्तु समझे नरका तिरिये। मोका दोड़ी, तोड़ी तेर वोयर दाकता। इंजे जर्रा वेर्रे, मामूली मंडा आयवटी। ते बसके तिके वेसी पेसियंतेरो। सूड़ा। असके खतम हो। ओन सोदे गी बताय की। मिरट सूड़ा बच्चो बगा की। ये बंटी तेरे नन ताकने तोड़ीतुन वो सूड़ा रवे जयवंतना माई की। ज्यादा वड़कंतोर वेर कीसी सूड़ट बोनगा, बोनगा बच्चो मंता। बोरे सोदे मत्ते सीनतोन की ना तोड़ी। तलादा तोड़ी आई, केल काई मोकर ते की तलादा टोपी वोई। सिले। वोचिकुन वेना तोड़ कटी। बसके बताई के, चिकेट अलवी ना। सोदेन बता सेपरेट पेन मंता। सेपरेट मंता है। मीवांग आकिंग आवलिक ना सोंजी ओर की कूड़ांतो। मरट गिर अगन सोंजी बहन निम पोरामाना हीन कीती माकुनो, मैदक वितनाल, पोगड़ी वितनाल, अव वियड़किन अरनाल, सिले ओर ते आत्रम ते मारतोरे इंतट इगे, वेर मंतो, सिले वरो कुमरल पोट पोट मंतोर। वर्जोला कीवड़ी, हीन बारी कीती गाव गड़ात, नमोट इंती, निम गिर इंती, आन बहान, हीन बहान, निम पाटलनि गिर इंती, ना गाव गड़ात रोको हीन बहान आदेनि। देवर की वर्जोला कींता सूड़टी, इच्चो मेले कीनेके समझे भाई असके बतल, ओनकु माक तेड़ा बतल, मावा भक्तित कनी, ओना भक्तितकु तेड़ा बतल, भेदम बतल, सूड़टु। मरट इव, बहुते मंतांग अंधश्रद्धातांग। म्हणजे मूढ़नम्मकालिक ना नम्मकालिक वेर्रे, वेर्रे, मूढ़ इदेन गी वेरिवाल, अदेन गी वेरी, तेने मूढ़नम्मकालिक इंते। अदेन वेरियंतट मरट, सप्पने वेरियंतट। इचुड़ चिदु वेर्रेतेन मरट पजियार अंतट। ते अद वेर्रेतेनदके ओना बतांते मंतांग अंदक प्रयोगालिक कीवलिकु, अव महग वासी मनंता। ई नायर तेर। अद आशीन सोड़िया। सोड़ियंता। अंटित मरट गिर अंतट, येड़की ते सुनट। इचुड़ चिव। चदेन लासिने चिव वेरेन गटल मरट पहिला पेशियाना। कटोड़ा तादो केस्तिड़की वेरेन गटल पेशियाना मरट। बताई कीयोर, सोदे बताई कीयोर, ओन थोड़ा चोर गिरायो। मति मरट वेर्रेता मंजी की सगम परेशान। इजी इद वेर्रे सोडियाना ते तनवा कुटुंबतल वायला अगर गट्टीपना। तनवा रोतल गट्टीपना। नन पेनदुन परो गट्टीगा मंता, विश्वासम मंता, नम्मकम मंता। तान पजे नावा नेम डगुर मंता चिद पहाजिने। बदे मनी पुर्रेत गिरसी बवे मनी कन्फ्यूजन अंगिरे, इद गिर खरले, अद गिर खरले, अद गिर खरले, बेभान आसी परेशानदगा माइन लारू। इद चित्तमनगा मंदनगा। इजुड़े हीन इता। म्हणजे बराबर ताकंता मा नेमे हान पादिले। जरासी कईक जोड़ी कीड़ बगागी मन परमात्मा, पेंदी, पेरता पेनेंटु, चुडुर पेनेंटु, डगुरुंटु, बदे गिरिन मति निम बेरे हीन मंती, सेले, निर्गुण रूपने मंती, रूपने चिल्वी। सेले, निर्गुण रूपने मंती मति निम बसकेयो वांती वड़ीदा रूपने, बसकेयो सोड़ियांती, बगागिन रोमड़ सूड़ंतम, वोना हाले मायवल मेंदोडुन सूड़से मंतम मति नीकुन सूड़से सिलम मति निम माकु करल करल पावे मम, माकुन रक्षण कीम, माकुन दकुसीम, माकुन बचिकीम, इनवल अखंड विश्वास गिरगन इच्चुसी, मोका नी सेलवेके नी मत्ते डीवे निरुसी, तोड़ देकु। हाँ। नी सेलवेके मोका काइकना गिर सूड़ना आगते नी गिर सेले नेड़क। नाके पोई तिंदले सेलेते नीक बता सीका। सिले गिजरे नन सिले ते सिले मति सिकट इत्तेकी नीकुन काल करंतन इंजे विश्वास ते पाजे। अद मन्नी मन वेसो। नी डाय नड़ते तो सिया। सियाना। इचोरो ते हीन अगर से भयंकर समावा। इत्तेके नियमने मरट मत्ताट, मरट ताकताट समझे, मर बारी पेन पावे, मर बगा मत्तेकी पेन पावे मंता ते इव गुरतुल्कने बारी कीतेर। नाटे हनुमंतल मंता, मावा उंडे पेनक मंता, बाबा की मंता, इव गुरतुल्कने बारी इरतेर ते, बतातुन पीते ओड़के मानेर, जेले। सुरे, उन्दी गुरतु की पहाजलेकी, पहाजले। उन्दी वस्तु रूपकंगा हानि। हाँ। इरंडो को ऊरगी तप्पायो। ना, चिले तिनकिड़के अदेन हीन इत्तोर इरान। अरे। बती पेन मात्रम हीन मंता सूड़ा। हाँ। इद लेकाते मंता। निर्गुण रूपने मंता। अद मंता, मा गिर इव नाशिवंतली कड़करे दिसंता। बती जो बतल ते मंता कड़क पीत पजे इद बुद्धि, अद बुद्धि ते दिसेर चिले। चिद भाई का समय बात। हीन गिर मेंदोडक दिसंता। अद माइनका वांता यो मेंदो ते माइननका वांता यो। इदेने फुलाजी बाबल इतो, इदे कुंडलिनी शक्ति रा इंजेर इतोर। तेन बारेते ने रामकृष्ण परमहंस ओर गिर वर्णन कीतोर। जगद्गुरु तुकाराम महाराज ओर गिर वर्णन कीतोर। नित्यानंद बाबल, मुक्तानंद बाबल इतु डगडगुक महात्मली तेन बारेते वर्णन कीतोर। इचुड़ी चिव। पांडी कुपार लिंगान गिर शंभु देवल वर्णन। अचुड़ा असकेड़ा उन्दी खतम अंता के गिर। मावा गोंडी बात। इसलिए ते पुराण चरित्र में इतना माक सिलेकी इन। पूरा तेने इतेर अन्न कोसर वारी, धन कोसर वारी। पूरा। अन्न कोसर वारी, धन कोसर वारी। पेन कुमार लौट। चिद बहान मन। लिंगा, चिहिन मंत्रे इंजेर इतदे, माउर काई जंगो लिंगा दीक्षांग येतंते सुबह। चोकोट नई, प्रतिदिन करी किया, आज उंडे बेले कर। इद अन्न कोसर वारीके अन्न मंता, धन कोसर वारीके पूरा ज्ञानम मंता। लिंगा, निम नालू कोन तिरिति मति नीक बताई करे मा चिला स के, इंगे सोंजी निम कड़क पिस्यू दरा। डंडारी पाटाताकि मंता बाई के अनंतंग गमन। सारो महानाज अपने लिंगल गि रुपतोर इंजे। असके सोंजी शंभुदेवाना के तो रुप्त पजे नाक हीन दिसंता शंभुदेवा। सूड़ा। ओपां ओपां काली दिसंता, अचिंग अचिंग काली दिसंता, पोयां पोयां काली दिसंता। अनि नाक बेहेंकुनो बसकेन बताई आयवकने नारो कोडल नागटल काड़े पेसियंता, नावा नाक अड़े अड़ेंग अंता, नावा नाक हाली कींता, नावा नाक डोली कींता। गुरुदेवा, इद बतल मुंदरी परिचय दे। पेरसां पेरसां कोया महागम। मगर कुट्टी मंतंग इते लेकिन अच्छा रसना। इचो पेरसां कोया मंतंग इचो के की। लेकिन कोयानुन जाने मायमती, ओड़के मायमती, हिंगे तेर ओड़के मातड़ मंतंगे, चोकोट आता धन्य धन्य बाईको, दादलीरो बगटल पाटा नित्य, इनके फुलाजी बाबाना दयाते, ओना कृपाते, ओड़के मायन रोपे वाता, बसले चोकोट आता। इदे ज्ञानम सिलवेक, ओना आशीर्वाद सिलवेक, नन गिरे बेकेयो कल्लो मोल्लो उंजी, बगाई कंट गायजो नई ते, पेटड़ के सांद होना। मंजी मत होना। ले, ले, कटोड़ा साथ, राजी मानो नहीं। नन पुटतोना यादु, गायजा बटीतल, कल्ला टीतले पुटतोना। मा रोन अद्दे। हाँ, समदिरीन वाई मरते मिरट गिरट वाती कान, कटोड़ा साथ वाती। चाक, चाक वालू। होतेतगन उंदी कुर्चीतगा उच्ची मन, गायजेतगा होते। इनके रातीतगन वाट नुक। क्या नहीं तक। इनु परेशान कनगो, अगकनल वादन, समदीर भक्तेर उंदी सोई वातर। वो बोनके सो तान पोरो बेरे हीन कीतोर, हान कीतोर इनवल सिले। बोने रांगवल गिर सिले, बोने बता इनवल सिले, मति सत्य बतल आंदु, इच्चोडुने ओड़के मायवल, बस खतम। चलिते समदी पेन करुमे मंता, मरट गिर करुमे मंतट, समदीरे करुम मंतर। मति इच्चुसी पड़दातगा वेर्रे। बदेना गिर वेर्रे, चाहड़ियाना वेर्रे, पंचादना वेर्रे, पिसगतिता वेर्रे, तान पजे सोदेना वेर्रे, इव समदिना वेर्रे। इचुड़ चिदु वेर्रे जरासी सोडी तू समजे मन, मूढ़ा बुद्धि, अंधश्रद्धा, मूढ़ा नम्मकम नुंडी सोडियम। इदु सोडी तू समजे मन, तान पजे माक पेनद हेतु वांता, पेन वोड़की वांता। इचुड़ इदु इचुड़ चिद्दु सूड़ा। चिद्दु दिगिरा आते ते कथा पाटता वार मके उंदी, उंदी बुचली की पाटा वारंतन सूड़ा। कन चक्र उगड़ी कियाना गुरु। आखिरी चल गरा ता। ते ओन ज्ञानमन चक्र, ज्ञानमन कड़दुन उगड़ी कियाना गुरु, कली शोध कियाना, कली तेके पूरा प्रपंचमना जीवराशि, माइनलीर, बाईक, दादलीर, पिट्टे, पुराड़, मर्रा, मेट्टा, इद बोम्मी बातल, अद बोम्मी बातल, अगट मट्टी बातल, इगट मट्टी बातल, इदन शोध की। इचित बारी भूल आता, हजार सालकुन मुने बहान मता, करोड़ों सालकुन बहान मता, लाखों सालकुन पजे बहान आता, नेंड बहान आता, बहान भूल अर्ता, इव समदिन शोध कीवत। अदे कन चक्र उगड़ी कियाना गुरु, कन चक्र उगड़ी कियाना, कली शोध कियाना गुरु, कली शोध कियाना, निरंकार गुरु यो, गुरु बाबा निरंकार गुरु यो। बच्चोर पेरसा पाटा सूड़ा। बच्चोर पेरसा पाटा, बच्चोर पेरसा अदु बोर तैयार कीसी मनने सूड़ा पेद्दल। सूड़ा। तान बोर तैयार कीसी मनने चुडुरसी पाटा आयो, इनके डोन तैयार कींटी बरे। इव डिमुक डिमुक डेमसा वाली गुल बाटा अंते सूड़ा रिकॉर्डिंग कीसी इनके तैयार की हीतलो ईद मोस बत पाटा मनी रे निर्भर आय पर। इनके इचोर करसकु कीते रस्ते ऊर बचोरो डगु कांती रस्ते। पेंदुन जाने मासी, पेंदुन माने मासी, पेंदुन वोड़के मासी वाट तेरा पाटातुन तैयार की। पेन हीन मंतरे। इचुड़ चिदु भाई कर सकता। पेन बगट के बततगन टूटी सिले आनी तक बगने मरड़गी पेंदुन लासी बततगन टूटी सिले वट मते थोड़ो सा तान बूले मासी वेर्रेंग मंजीकुन मेंडा आता माता। इव बूले मातातुन मरट वड़के माते के वाता हिते काता। ते बूले मातातुन माक वड़के मायना पेंदुन करुम मरट दायर अयते मा उंदी उंदी काम मता। रोतल शुद्ध आसी कसी रोन चाड़ी, तंटा, उंडे बव्वे, बदे तरीकता, रोतक झगड़ा मनवा, बोनगन मनवा, रोतुरग मनवा, बोनगन मनवा, रोता बयानग मनवा, विडिल माइननग मनवा, कोरियड़क मनवा, मियड़क मनवा, सड़ेनग मनवा, मरीनगीर मनवा। इव कदीतके मनवा, बसकेटके मनवा, ई झगड़ा मनवा। झगड़ा नेंदाके मरट बूढ़े माता, झगड़ा नेंदाके नाशे माता, झगड़ा नेंदाके पजे अर्तट। एले ते पेन माक बसकेटके बव्वे बतंगे, बसकेट बताई कुटी कीची। पेनदग बताम मंता, पेन गरीब आता, कटोड़ा साहब, राजा साहब, पेन गरीब आता। बताम बताम सीची नीक बोम्मी सीता, पेन तना ही कीता किसाना पाटा ता मंता। हाँ। बोम्मी मोदलु येर तैयार आता, येत पजे वड़ी तैयार आता, वड़ी पजे तड़मी तैयार आता, तड़मी तगटल वेल्ले खड़ावासी, खड़ावासी, खड़ावासी मला जप्पी पीसी बोम्मी तैयार आता। चूड़ू, ई समदिनुन भगवंतल सीता। पंडी बालुन सप तैयार आता। मा आखिरी माइनन तैयार कीता। माइनलिगे वात पजे, चूड़ू, बोम्मी नीवये, तेना परिपालन कीवल अधिकारम नीवये, सोने नीवये, चांदी नीवये, कूरा नीवये, कच्ची नीवये। सूड़ असेले, मूरा नीवये, हेर्रे नीवये, समदी नीवये, रोन वाटा, रच्चा वाटा बताई की। पेनदग बतंगे मंतंगे इनके। बतंगे सिले, पेन कूड़े कासी दाप मंतंगे, बतंगे केम। नादातनूर ज्यादा उइसरी वाले ते नीगे येस बरकत सिले, हीन कीतोनी ते कांत जे, कादित क्या। वोर विचोरे सिले, वोर भक्तने मिरड़ कोयटरोन। कदीर के सीदल आयो, मीक येस बरकत वायो। चोकोट काम कीमटू नंगा वेहता चोकेट थोड़ो सा मट्टु सिले। अनि अज्ञान बुद्धितल पेसियट, पापना धंधातल पेसियट, चाहड़ींग कुचड़ीनल पेसियट, मीवा मीके सीदल आंता रोन, खुद तनवा तना लक्ष्मी वांता। घंटी तुंदी पाटा वाचिले चूड़ा, सुदूरे कोरी वार, अदिन वार, अदिन वार से चूड़ा। अदु गोइटा मरा पुराड़ बा कर पूसिला, तान अर्थम बतल। अदु कर पूसे, अदु कर, कर, कर इंजे कूसंता बसकेटी, कर इनवल नांद, कर इनवल नांद, कर इनवल शब्दम। बसकेटके रांजी गट्टा ता कर, किर, कर, किर। चूड़ा। ते उंदी नांदु, अद नांदु पेंदा। अग पुराड़ आयो, मा ट्राइबलना पाटंग आदिवासीतुरा पाटंग वाने बान वान इते। बतलते उंदी वस्तुतुन पीसी वान। तान वासीकुन पाटा वान। अद पेंदा पाटा गिर मनी पति हान वान। पेंदा पाटा मते गिर बतलते उंदी पिट्टेतुन तेरे, सिले ते उंदी बत्तेरे उंदी रागोतुन तेरे, सिले ते उंदी बतलतेरे, उंदी पेडिन तेरे, उंदी माइनन तेरे, उंदी दाननुन तेरे, सिले ते उंदी मर्रातुन तेरे पीसी पाटा वान तेरे। इगे अव जुवरी पाटागेंटू, अव पेनकना पाटागेंटू, सिले के बबे डंडरी पाटा मते गिरे। अवे गिरे इगे मिसड़ी वांता सूड़ट। अन मिसड़ी वांता। इचुड़ी चीन, अव मिसड़ी वासेर वासेर, अग पेंदा गिर मिसड़ी मनंतर होते। इहिनु सूड़ट। चिहिनु तानगा बतल वांता, इचुड़ चिद्दु कर इनवल पाटतुने पांडी कुपर लिंगानगा इंतर। सूड़ट। अरे लिंगा, नी पूर्ति के करे मायना अयते के सपनाता सूर, सूड़ट। सूड़ा वेड़ी। पांडी कुपर लिंगन कथता संबुदेवल वेहतो। सपनाता सूर, आरसाता रूप, बसके ते निम सूड़की, असके ते समदी जग करे मांतरा। सपनाता सूर म्हणजे बतल, सूड़ा सपना तो बतान दिसंता। लेंग, खाली लेंग, सूर म्हणजे लेंग, सूर पीती कि सिले ते लेंग, इचुड़ी कर पूसी लाते गिरा। लेंग, बद लेंग, परमात्मान लेंग, भगवंतन लेंग, नी पेरसपेंद लेंग। बसकेते केंजकिते तानु, संत बासते, योगीर बासते, अनहाद नादमु इंजेर इत्ते, अनहाद नादमु। अनहाद चक्रमु, अनहाद नादमु इत्ते बोरे केंजवायुर आतलु निलेंगु, निम केंजना, इंजेर इत्तोर। बसकेते इदु सपनात रोपोडा सूर, सूड़ा। आरसाता रूप नीकुन निम बसकेते आरसाता सूड़ते, नीव निम चट्टन दिसांते एनो, नी रोपो निम सूड़ते, नीकुन बोर ताकुसेर मंतेरो। लिंगा। ओन पीतेके वेर आत्मल इंजेर इत्तेके, ओर परमात्मनगा वेर आत्मल दांतोरु। नी चेत्त ओन दोस्त आयो रा, लिंगा, सूड़ा, कटोड़ा सर। नीव चेत्त ओन दोस्त आयो, नी चेत्त नीवोर बावना आंदु। नीवोर बावना, नीवोर आजीना, नीवोर तादुना, तादुनूर तादुरा, तादुनूर तादुरा आंदु चेत्त, इद तयार आता इद। बती नी रोपो जो जीव मंता, आत्मा मंता की इद नीव आयो, ओर परमात्मना आंदु। इचुड़ा, अद वड़ी वायवल इंजन आत्मा तगा। अदेन लासिन आत्मा दिसो, इनके सूड़ बोर पोके चो बाई दादालि सूड़सि मत्ते। बती आत्मा नोड़ी सूड़ी। इचु चिदेन सूड़ा आयतो। अद नी रोपो निहिगा, निम नीकुन बहान आरसता सूड़ंतीयो, इद आरसतक नी रूप नोई। आतल रूप नी रोपो निम सूड़ाई। इचुड़ी सपनात रोपो बहान नीक दिसंता, बेकन केंजवाय कड़क तेहते गिर केंजसेरेन मनंता, बोरे ते पायु आतल बत्ते मंता नांदु। अदेन लासिन अदे बतली करतेके अद पूरा नांद बद लक्ष्मी केंजार। अद सपनाता सूरत बत्ते नांद मंता, अदेन बद लक्ष्मी केंजार। इचुड़ बाई कोड़किरट मीरट गी लक्ष्मी के। मरट ममोटिन के बदले मात्रमु लक्ष्मी कायम बदे पंचा दुत्ते चले। बगन मनी मामूली जोड़ तक बहाना ना तरा तोड़े इंतमे। एलते मावा मड़े वोतक बाइक मत की मड़े वोतड़ी इन बहान आता इंतमे मोर। इज्जत ना पदिस की इंता। माइनलीर, बाइक अजुन पंचादनक दोम, बाइक उत्तेके उंडे माइनलीरकुन रांग मत। एले, वेर बहान आतोर वेड़ मत। एले, एले, अव गिरी तनाके। कीनु, बती, सुड़ंगी बाइन बहान वरनना कीतेर मावोर वेडिलकु, इच्चोर पेरसा पाटा बोन बुद्धिता वासी मंदार सूड़ट। बद नांदु, बत्ते भगवंतन नांदु। अद वड़ी वायवल बत्ते मंता तान रोपड़ नांद इनके बदे बाई वड़ी वातेके चोकोट पूसकीन नीक बारी ही नांद नीक अदे टाइम ने मल्ल बाकीता टाइम ना आई। इचुड़ी तो। ते अद बत्ते मंतयो सपनाता सूर, इत्तेके सपनाता जो ध्वनि, ध्वनि ते तेलुगुते इंतेर, अगटा लेंग सूर, ते अद केंजरा इंजेर इत्तुर अदे अक्षर अभ्यासम, अक्षरम म्हणजे नेंड नन वेहवली की सबूत मंता की वेक नन इचुड़ चिद्दे। इचुड़ चिद्दु केंजार, बद केंजार इत्ते परमात्मन आत्मन ज्ञानम केंजार, बद लक्ष्मी केंजार, रोता ज्योति लक्ष्मी केंजार, म्हणजे डीवे केंजार, डीवेतुन निरुसार पूरा। सूड़ा, अन्नलक्ष्मी केंजार, म्हणजे बदांतु मरट रोजी तिनवाल, गाटो, येरू, समदी, पंडिंगु, बवुंडे बत्तंगु, तिनवाली अनाजकु, अठरा धान्य, म्हणजे मावंगे बवे गिर मनी तिनवाली समदी, अन्नलक्ष्मी केंजार, सूड़ा। म्हणजे इदरोन भरपूर निम नांदे मायना, इनवल वरोर बोरते आतोर महान माइनल मंतोर, अद आरसत रूप नगा बान येवतपने, आत्मतुन पीसी परमात्मनगा येवतोर, ओर माइनना आशीर्वाद आयार। म्हणजे इदरोन निम लक्ष्मी नांदे माम, इनवल बत्ते कोय मंतयो, अद लक्ष्मी अग्गा नांदे मायन लासी केंजार। सूड़ा। अद अन्नलक्ष्मी केंजार। धनलक्ष्मी म्हणजे मूरंगु, समदी, सोने, चांदी, केरवलिकु, इव समदी धनलक्ष्मी, इव धनम, भूमि धनम। भूलक्ष्मी केंजार, समदी पंटा पंडवल, भूलक्ष्मी मतलब भूमिये। अव पंडतंग, अव पंटनुने मरट तिंतट, भूमि गिर लक्ष्मी, तिनवल गाटो गिर लक्ष्मी, रोता डीवे गिर लक्ष्मी, सूड़ट बच्चोर पेरसा वर्णना कीतेर गा। सूड़ट अद गिर लक्ष्मी, लक्ष्मी, सूड़ट बच्चोर पेरसा। सूड़ा, धैर्य लक्ष्मी केंजार, मला। धैर्य लक्ष्मी म्हणजे बतल मावा भाग्य, मावा किस्मत, मावा बेंकुनु बतल उंडे इंतट तेन गा, मावा पुण्य, इद गिर लक्ष्मी केंजार, म्हणजे माकी पुण्य वायार, इनवल अर्थ। मला तान पजय बेंकुनु, रोता लक्ष्मी केंजार, रोता लक्ष्मी इत्ते बतल, रोता बय्यले, रोता वेलड़े, केंजतिगी, मीगा मी रोता लक्ष्मी, मावा कटोड़े पेरियो, कटोड़े आजियो, अदे लक्ष्मी, रोता लक्ष्मी केंजार। सूड़ा। संतान लक्ष्मी केंजार। म्हणजे बतलु, संतान म्हणजे कांडीरु, मावोर कांडीरु। इंका ननगी मीवोर कांडीरु ते, ननगी नीव केंजलागर वोसीन वाला। इच्चोर कर सूड़। बदु परमात्मन सबूत। अद सपनाता सूड़। अगा पिट्टेतुन मिसड़ी कीसी वाटो। करकूसी सीलात बद पुराड़। थोड़ा बच्चोर बूलते सेदे भगवंतन महिमतुन तो सुगति। इचुड़े चित। अदेन लासिने बोर गिर चित्तमने तोड़टो, बसकेट गिर कोयंगो, चित्तमने केंजता पजे, चित्तमने सूड़ता पजेन वांता। अगड़ बगड़, अगड़ बगड़ केंजसी, डाउट ने गिर केंजते खदीत के वायो। मुन्ने गिर अर्थम आयो, उंडे बसकेट गिर अर्थम आयो। सगम पाटां तोड़ी तो इंती सगम मंतंग। भाग्यवंतलिक बाइक दादलिक चोकोट गिया वंदन तत्तेर चोकोट आता तोड़े। एले इवे गिर चलवे नमड़ गिर मजी मनो बतंग वेचे तोड़ी। नमड़ गिर। एनो। अदेन लासि वेकुन पोरो गिर नदुर इरट, मिरट गिर वारट, मीवा मिरट गिर खरी कीमटु। मति इद करल की, अद करल की, वेल्ले जादा इते आते मला गिर मेंडेरो, बोरते बतानते कीन, अद चोकोट दिसते कीन, कदीत कीनमटु। सोदीरकुन असले वेरिमटु। वोर कीते कीर, बतल आयोन मंता, अंतिगे सूड़ंतन, बोर सोदी नंगी सूड़ंतन, इत हिम्मत कीमटु, मीकुन इगटल ईके बतय आयो। इद गिर सत्यतुन नम्मकम इरटु, बतय आयो। मरट गिरे मूढ़ बुद्धितल, अंधश्रद्धातल, मूढ़ नम्मकालनलु, म्हणजे वेरेनलु, समदिनगटलु मरट पेसितेक आता, समदितगने समदि चोकोट आंता। इद गिर मात्रम सत्य, एन गटल गिरे, बदे गिर आई, मरि सत्यतुन ओड़के मातेक आता, माकुन सत्य बसकेटके नाश कियो, इद मात्रम ओड़किरा। सत्य बसके नाश कियो, सत्य माकुन सत्यता बाजे वोंता। बारिते बचंगो झगड़ांग आतां, बचिरो रांगतेर नाकुन, अरे धर्मतुन बूड़ी कींतोर, बताते ई, तंगा तंग इतेर, सोनमन उंडे बाबनगा, दब मनमन, नाराज आयमन। उंडे रांगंतेर बाबू, रांगंतेर, उंडे सोंजेरेन मन, उंडे सोंजेरेन मन, सत्य मा बाज मंता, उंडे सोंजेरेन मन, उंडे वेचरेन मन। समदी पेनक नी बाजे मंता रा, 36 कोटी पेनक इंतेर लास्टुन, काली कंकालीनल पुड़ता 36 कोटी, समदी तिंदाई बाज मंता। 36 कोटी पेनकुन ओरे भूपिया निरा निमे, सोने भक्तनी, सोन बताई। प्रपंचमना। अदेन लासिने बसकेट गिर मरटु सत्यता बाज मन। रोहना मात्रम असले झगड़ा वायो। इद मीवा नार मंतके, नाटुन रोपो बसकेट गिर पंचदाता इनवल केंजा वातके, कटोड़ा साब, पटेल साब, पंचदाता इनवल वायो, समदिर गिर नाटुन रान तिरियन, पेद्दलकु एक तिरियटु। आनी त पेद्दलकुन मिरट नम्मना, मीकुन पेद्दल नम्मना। बारिते मावा नालु व्यवस्था मंता, नालु व्यवस्था। उंदी गावगड़ा व्यवस्था, म्हणजे नारगड़ा व्यवस्था। नारगड़ाता रोपो अधिकारी बोर आंदुर? म्हणजे गावगड़ाता रोपो पाटलाल आंदुर। इंके मी नार पाटला, बता नार इतिटो? एदलापाड़। एदलापाड़ इनवल नार तिरियानी मनता। गावगड़ाता रोपो वेर, उंडे बदे गिर मंदा। सूड़ा। एदलापाड़तोर पाटलाल वेर, सूड़ट। वरोर बेहेंकुनु देवरी मनंतोर, वोर पेनगड़ातोर माइनल। पेनगड़ातोर देवरी माइनल। सूड़ा, इके गिर मंदा। ते वोर पेनगड़ातोर आंदुर, सूड़ट। मिरटे पाटा वारंतिर, श्री बार नीवा ये देवारी दादा, चोकोटे देव तुम्मड़ु, सूड़। ओन पोरो की श्री बार बर, बचोर तरसंग कोयंग, श्री बार इनवल बगन मनंताई वोर एंतेर, मिरटे तेरिन ती ड्राई पॉलिटिकलकुनुरु। हाँ। समदीर सूड़ा, एमएलए बाई वाती, चले, लक्ष्मी बाई, नी पोरोन समदीर श्री बार इंतेर। हाँ, जल्दी सक्कु दादाल वानु। सक्कु दादा, नीवय समदी, सक्कु साब, नी पोरोन समदीर श्री बार इंतेर। इचो श्री बार छोड़ी तेके मला वूर अचो परिपालन तेके तींतेर, बजट तींतेर। वोने पोरो सिले, मति सूड़टु। तो श्री बार इते मामूली आयो। इचुड़ वेर नाटे मना। नालुंते सगन रोपो कायदा नुते, बति हुर कायदा तो ठीक है, श्री बार तो। ओना मनंता, ओन सगत सिले। ओर मड़वी मंदवचु, मुनिवर मंदवचु, कोरवेतल मंदवचु, सारवेन कोरे सीयवेन बोर की मंदवचु। वोन गिर पूजा कीले वोर अर्हुड़ु। हाँ। तो ओनकी अर्हता मंता, ओनकी मोका मंता, ओनकी चान्से मंता, ओन अधिकारे मंता। चले, अदे वेसनोर मला बेहेंकुनु पेनगड़ाता रोपो उंडे वरोर तन्ना कटोड़ाल मला। वेर पेनगड़ा उंदी सगता। मा येड़वेन सगता, सूड़ा ते। सूड़ा, ओरगा ओर डगुरे बोला। ते ओर अदेन समली की। राजगड़ाता मनंतोर, इंगे कि मी एरियाता बोर राजले बोर, मा वो राम साव राजा साब की मनंतोर, चले। राजा, वेर की बद्दे सगा मनी, बद्दे जाति की मनी। वेर सगा जाति वीड़सी मनंते राजले। सूड़। वीर पोरो की श्री बार मावा मनंता की, श्री बार चोकोटे राजा साब की मनंता। सूड़ चिहिनो। बदे गिर मंता श्री बार, श्री म्हणजे लक्ष्मी तो, श्री इते लक्ष्मी। श्री संपदलु, तेलुगुते इनुर। श्री म्हणजे लक्ष्मी, सुखमु, आनंदमु, मरट चोकोट मनवलु, मावा संतोषमु, मावा प्रेम, बागुनुकु, दुःख दरिद्रलकुनल पेसिसि सोडिवल, अद श्री। सूड़ट, चले? भार म्हणजे ओन पोरो वोज्जे, नी पोरो वोज्जे, नी पोरो विश्वासमु, नी पोरो नम्मकमु। सूड़ट, चले? बचोर पेरसा तेलियवड़ी? बचोर पेरसा मनंता सूड़ट। अंटे मा नाटेन बायिक पाटा वारता सूड़ा। मामूली आयो। गुलाडा रंग सीता वोना बोना महाल। सूड़ा। गुलवाडा रंग सीता वोना बोना महाल। गुलवाडा रंग सीता वोना बोना महाल। इद मा डंडारी पाटा। पहिला पाटलन पोरो वारा। गुलाडा रंग सीता, इयर वोना पोरोल। इंगिने बता पोरोल? हाँ, सूड़ा। गुलाडा रंग सीता, मोत बाना महाल इंता, इद नाटतोर। मीवा इद नाटतोर पाटला। ओना पोरोल, मला ओन पजे देवारी, मला ओन पजे ओना। इरकुन टुटकी तेरे, इचोर पेरसा भारम मा पोरो मनंता, ओन पेद्दल नाटनु पब्लिकना, पेद्दलकुन पोरो भारम। इद भारम उन लासे, श्री भारम। अद महालतुन बतल इंता, वा वा रे, वा वा रे, जिम्मेदारी महाल, सूड़ा। जिम्मेदारीता महाल, सूड़ा। कटोड़ा खा तो। नीवगा गिर उंदी जिम्मेदारी ते तू। इद, इद येड़ सगातक। हाँ, जिम्मेदारी ते। चले, राजाना गिर महाल। राजल गिर नाटक होते वोना गिर। राम साव राजाना महाल। वा वा रे, वा वा रे, जिम्मेदारी महाल। सूड़ा। जिम्मेदारी इते बतता जिम्मेदारी? वेना डांडकु वसूल कीसी तिनवल जिम्मेदारी, वोन लेकन परेशान कीवल जिम्मेदारी, वेन जातितल टेंडसी पूड़सीवल जिम्मेदारी। समदी प्रजा बाचोर मतेकी ऊरकुन उन्दी सरदक करना, उन्दी सोय ताकुसना, ऊरकुन सुधरन आयना, ऊरक ज्ञानम वायना, ऊरक चदवु वायना, चदवु तेंदक मा नार उन्नति तगा दायना, मा नार सुधरन आयना, माक चोकोटनूर कांडीर जन्म वायना, चोकोटनूर आ पेकीना जन्म वायना, चूड़ा। इच्चोर पेरसा जिम्मेदारी ता महाल। चूड़ा, नाटे सोनी वोतड़ बाई मतेगी ताना जिम्मेदारी तरो। बाचोरे गरीब मनी। हवलदारल मनंतोर, मीके बतल इंतिरो, माइनल इंतोर हवलदारल। अति वोनगिर जिम्मेदारी तनाट। चूड़ा, पाटलाल तेदान तोरो सिले मते हवलदारल समदिर गंतिरी अंत। अदे नाटनो बचोरे डगुर राजल की मरी हवलदारल सोच बयान तो। वोनगी बचोर पेरसा जिम्मेदारी, बचोर पेरसा पदवी। बचोर पेरसा जिम्मेदारी ता महाल। महाल कु वरोनंगी कमी ता सिले। अद चूड़ा, करसुर करसुर वालीर आन। बती अव जिम्मेदारी तो खान। बगा गाव गड़ता, वेहन कुन पेन गड़ता। मला बेंकुन राज गड़ता। मजे चुई राज अनी। आ राम साव राज अंता। उन्हें बगा की राज अनी मना की राज। गिर गिर जिम्मेदारी तो मायलीर। नेड़ जाति पजे मंता, पजे मंता, बारी इते, इनके वाता बरोबर फिर ठीक है। बारी पजे मंता। इदेक मरट जिम्मेदारी ते काम तुंगसेर सिलवटो बतलो इनवल नाक डाउट मंता, नाक शक मंता। मन मरट जिम्मेदारी ते काम तुंगते, जिम्मेदारी तंग की जले। बती केंजना गिर, इद गिर, ओड़किरट मिरट गिर प्रजा। मिरट गी जिम्मेदारी ते केंजना। ओर वे अंतोर ओन गटल नंद हा पुस्तक अधिकारी तन ओर मुंद की करीचि लोर की ते जिम्मेदारी मार। मुन्ने ताकुसन लासी चदुवुता काम से। डेवलपमेंट लासी चदुवुता काम। ताकुसन लासी स्टडी तगी काम से। चोकोटना बुद्धि, चोकोटना ज्ञानम, चोकोटना नेम मते ओर ताकुसना। ऐसे क्या? ओन कदे नसीब। नाटुन ताकुसन लासी धनवंतना गिर काम सिले। धनम ओन गन मंता ओने वेरियना इद गिर सिले। कई जागा धनवंतले डामिनेशन ताकुसंतेर। धनमना गिर काम सिले। चूड़ट। ओर सत्य मंदना, सत्य ते ताकुसना। ओर पुण्यवंत लासी मंदना, ओर पुण्य ते ताकुसना। ओर धर्म ते लासी मंदना, ओन गा धर्म ता बुद्धि मंदना। इचुड़ इच्चोर मतेके ओर ताकुस परांतोर। बचोरे गरीब मनी। इचुवन मरट ना मन। ओर पाटलाल की गरीब मंदवच्चु, नाटे उंडे वरोर कटोड़ाल की गरीब मंदवच्चु, तेले ते हवलदारल गरीब मंदव, बोर की मंदवच्चु। पैसा ना डामिनेशन ताको। पैसा नास कींता, कैसे की? पैसा समदीर कुने नास कींता, पैसा बता बता नास की, समदीर कुने नास कींता। जगुने नास कींता, पैसा लासिन इंके झगड़ा, पार्टी ना झगड़ा, पॉलिटिकल ना झगड़ा, बस्केटकी मिरट सूड़न तिटकी, पेपर ना, TV ना, कूबुदन तिटकी, चैनल ना बवे, इव सीरियल सूड़न तिटकी, नना मजी मजी सेलदा सूड़न। वाडु तिन्नाडु, वीडु मुंचिंडु देशान्नि, आडेमि इला जेसि, इंत कुंभकोणालु जेसाडु। एवरेंते। बोरे पियंते कोर्ट वाले के यो, राष्ट्रम ना मनंतोर की गवर्नर, ओर की के यो, अरे ना देशान्नि मिंगेसिनवा, ओर गिर इनो। सूड़ा, हाई कोर्ट वाले मनंतोर, सुप्रीम कोर्ट मनंता, हाई कोर्ट महागा मनंता, ओर गिर इनोरे, वाडु इंत तिन्नाडटा, एदिरा साक्ष्यम, इगो पेपर उन्नदि गदा साक्ष्यम। अहन गिर इनोर, हीन गिर इनोर, बोना बोर तिंतेरो बताकी। ऊर जिम्मेदारी तुर आयो, देश ना जिम्मेदारी तुर आयो। बोरे गिर मनी सूड़ा, मंता इगे तेलंगाना तुर दिसा ते राष्ट्र समिति तुर तेले, मीगा बदे पेन मंता है, KCR साहब। कार मंता पेन सिले, सेंदूर सोकवाल सिले, निवोद कीवाल सिले, उत्पत्ति सिले। मंदई, अदेन साटी ऊरक वेरे सिले, ऊर जिम्मेदारी ता महाल। इवाल उंटे उंटा, रेपु पीकुता, खतम, पोता। अयिपोयि, सप्पुडु दाका उंटा, ओड़िपोता, लेकुंटे सच्चिपोता। अदेन साटी, ऊर की जिम्मेदारी तुरे, बती देश ना जिम्मेदारी तुरा। अदेन लासी, फुलाजी बाबाल अमेसेन मत। बस्केटकी देश बिगड़े मांता राजालीर एंदक। चूड़ा, राजा साब निम गिर मान। नार बिगड़े मांता नाटनूर मुख्य मायलीर पाटलालीर वीर ऊर मनंतेर कतल। वीरेंदक बुद्धिमंतले पाटलालीर वो गिर आयो। अगा नादातनूर की मनंतेर बेचारा बुद्धिमंत। वेर गिर बिगड़ी कींतोर बेकेते। पाटलाल बता की इनो। वीर मुन्नेतूर मुख्य मायलीर एंदक नार बिगड़े मांता। जाति बिगड़े मांता, जाति तूर बोर डगुक मंतेरो ऊरेंदक बिगड़े मांता, नासे मांता, खराब। बाबा। जीव सुधरे माते समदी चोकट आंता। नार स्वर्ग मांता, बेकेन बतंग केलागो समदी चोकट आंता। बती वीर वरोन कोरो नमसी मतलागा। वरोन कोरो नमसे विश्वास ने मतलागा। पाटलान कुन नाटनूर नम्मना, नाटनूर कुन देवरी नम्मना, देवरीन समदीर नम्मना, समदीर कुन उंडू ऊर नम्मना, ऊर कुन वीर नम्मना, बाईकुन दादलीर नम्मना, दादलीर कुन बाईक नम्मना। अस्के दुसरा नाटनल बोरे वातुर ऊर की नम्मकम मंता। इतना रीते के सस्तता योरी वेल्ले ई सपना। वेल्ले घरे जाता, चूड़ा, वेल्ले नेमना, वेल्ले नेकिता, वेल्ले ताकवल इच्चोर भारिक मनंता, इंजेर समदीर गी ताना कीर्ति इनवल जगनगा मनंता, चिदु पाहजे। ये चिव पाहजेले मन ताना अस्तनागा, चिव को समदीर ओड़किराट पेरसा, डगुक, चुडुक, बाईक, दादलीर, इवत ओड़किराट मरट गिरे, मिरट गिरे, ये चिव पाहजेले मंता ना, इचेले, अनि नाके सपटा वाइते मात्रम सिले, नाक गिर जुर ओड़की वायो, कटोड़ा सार। सोंजेर, सोंजेर, ओड़के माचेर, ओड़के माचेर, ओड़के मांता। उन्दी, उन्दी तक सुन। इचुड़ हीन। अगा सत्य उन्दी पूनाय पाटा पुटन तक मामूली पेड़ा ना आयो। नना गेटके ओड़के माता मारता ही पता। अगर उन्डे, उन्डे, अपु उन्डे बचो मंदा। इजुड़ ही। ते के पिता दापी, दापी तगत मंता ही मंता। सूड़ तू भगवंतना कीर्तिन वल, भगवंतना महिमेन वल, बचोर वर्णन कीसी मंता का सूड़ा। इतुड़ चिद्दु। चदेन लासिन मरट वड़किरना, पार्वतीन पूस कींता। पार्वती पूस कींता, शंभुदेवा, निम एप्पुड़ दांती, भक्तलिर वांतेर, नाकुन काल पियंतेर, हीम बये, हान बये, हान मातनी, हीम मातनी, हीम वो, हान वो, बेके होड़ी तोर इंतेर, परेशान कींतेर, सेलेंगाव दुखल कोयांतेर, रोगल कोयांतेर। निम हक्के सोंजी दुम कड़क पीसी उदंती, बारी उदंती, उंद दिवस पूस कींता। शंभुदेव, पार्वती। बारी कड़क पिहंती आगमु, निमय पेंदोनी, निमय गुरुनी, निमय भगवंतनी की। निम हक्के सोंजी कड़क पीसी बतांग कींती इंजेर इतेके पीसे। नाक पेन इंजेर दुनिया इंता, मति पेन वेगोरय मंता, अद नीक तावतिल, अद बहान मंता ते। ये अचो पूस की, हक्के सोनोर, निम इंका मंता चोरे। रजत को पावे मंता, अद पावे मासे, बत नन पावे मंता। पीसे नी। हान बान मंता ते। ओ मंता ते, मंजे बतांग कींती ते हक्के। अदे पेन नीगिर दम मन वी, गाटो तिन्नो, इगे मन्नो, चयन उच्ची मन, वांतेर बहु, मीटिंग कींतेर, सबलक एर्पाट कींतेर बहु, वेहा, सोन्निर तेले। हक्केगी सोंजीकुन हक्केगी वेची वर, मल्लक चयन रोन मनकट। कर्रे नन हदेन बंद कीतेके, हदेन बंद कीतेके, भगवंतल इद लोकमुन सूड़वले बंद आंता। भगवंतना नदुर हीन बगली मन तावैती। हाँ? अद बहान मंजे इतेके, ओ अद हाने मनंता अदेन लासी, नन एप्पुडु विनती कीसेर मंदा लागा, ओनु परमात्मा। नी वड़ीदु। मी करसत एंद वड़ीदु, चूड़ा। नन एप्पुडु तान विनती कीसेर मंदा लागा। अद बसके वांता बसके दांता की, तान बसके वासी बसके सोनवा। अद हमेशा मंदना, सेले। इगे स्थिरंगा मंदना, समदिर पोरो दृष्टि मंदना, चूपु मंदना, समदिर पोरो बेहंकुनु अखंड दृष्टि मंदना। इंजेर इतेके नना बेहंकुनु एप्पुडु तानगा मिसड़े आसी मंदना, अद नाहगा मिसड़े आसी मंदना, इद पाहजे। इंतेर मंजे अद मंजे बता बता काम कींता, समदिरुन पोस कींता। समदिरुन हो, समदि चुड्डूर सी मनंता की पेत्तेतुन गिर पोस कींता, इते पेत्तेतुन गिरा। अद कड़पी हितेके पेत्ते गी सांता, केंती। नना, अगर जे अद बंद आता समजे मन, निम गी सांती, निम्मे अद बंद आता समजे मन, नन गी सांतोन, बोरे मनवा। उंदी ताना नदुर मा पोरो सिलवेके, मरट बोरे मनवा। अदेन लासी हमेशा येतु पिसेर नन मनंतोन तान, अदेन लासी नी दुनिया पिसेर मंता। इचोर वेल्ले निन समदिनु चुड्डुर डगुर कुड़ी मुड़ी समदि गादे तुरपो गी मनंता नोसी इंकी तेके अवेकुन गिर पोस कींता, बते अव येर उन्नों की येर उनवेके पोस कींता, अवकुन येर गिर पहजले इंजेर तप्पनी अवैते। उंदी बदो चुडूसी नसेम डब्बातगा अवे नगी सूड़ कड़वे बतांग। नसेम डब्बातगा बेस नंदी डब्बातगा उंदी पेत्तेतुन वाटी ते। बचोंग रोजकुने पेत्ते सांता इतेके वड़ीकी नेमो। येर गिर मनो, तेन तिनवलिक मनो, बतंगे मनो, इंता की डब्बी कीसी इरता। ओर उंद दिवस रोजे वांतोर, बंटिन वायोर, नालुंग रोज गिर वायोर, आठ रोज गिर वायोर, बंटिन महनात वांतोर, दांतोर, रोन मनंतोर, गट्ट कोड़ी अंतुरी नाचे आचे मने। उंदी दिवस समदिनुने पोस कींता इंती की, ओ समदिनुने। महना, रंड महनांग आता, पेत्तेतुन तच्चीकुन डब्बातल टेंडता, ते पेत्ते ताका। डब्बातल टेंडती, तोहा, इतेके जीवा काही मनंता की। हाँ। डब्बातल टेंडती ते इंगे बेहवकने आता। हाँ। बेहवकने आता सूड़ा। ते वेर बतल कीतोर इते शंभुदेवल, इद बतलो मति ना कोरुंदी। बदो पेंदो वाट तपने मंता कथन मरते दृष्टि तगा सूड़तोर ती, उन मरते संयम दृष्टि तगा सूड़तोर, तपा नेंड पेत्तेतुन डब्बातगा, रीप तई बारम तो, नदुर भोगी मा पाटनगा वांत सूड़। इगेटल नदुडुन अगर ओस्तुरन सूड़तोर, पेत्तेतुन इत्तोर, नीकुन मात्रम जौकोल प्लानिंग कीसे मंता, मति निम गी साया परविन आय, मति मंता इतकी। बचंगो रंड महनान सोस्ता, पेत्ते जीवा मंता। इद तत्तवेनके सासी मंदर इगे तत्ता मत्ते टेंड ऊड़ते साची लसकी तापो शंभुदेव। शिवपुरान ता मंता, अस्के शंभुदेव तोर काल पीतेके नन बतंगे वेहोन नी बतंगे तोहोन गिर ते डब्बातुन पीसी जुड़ते। ओ तेन कोंडी कीती की अंटी तल नाक तावो। अंटी कोंडी कीती, निम अंटिन पेंदो वाटता वाटंदी, आड़ा वाटता पांदी मति। नीवा जम्मा सिले इंजेर अटम टिड्डा माती मति कुदुर सिले इंजेर एन कीती। इता पजेन अद वेहतकु। अस्केने वेर इत्तोर की पिसंता, समदिरे पिसंता। अदेन लासी, इद पेत्तेद गाटो सेले, इनके नीवा मंदे निम इद डब्बातगा इरा, पेत्ते सांताय। उंदी रंड मूंद रोजने सांताय, उंदी रोजने सांता मत सांताय। नीवा निम गी सांती, मसोडु टोडी तो मुहा सांती इदे। हाँ, इंगे मुहा, बती ना दृष्टि सेलवेके सांती, बती ननाय मंतोन की, नन मत पजे निम गिर मुक्ते सायवी, येता बुटले माते की सायवी। इद विश्वास। नाटे की समदिर पाहजले, विश्वास तेर पाहजले, चोपेर सते बोरे तपस्या कींतट तो सिलयो, चोपेर सते ध्यानम कींतट तो सिलयो, मति इदेने पाहजे। चदेन लासिने महामेड़ मंता, इदेने पुलाजी बाबल गिर इत्तोर नन गी सांतोन, इत्तोर, चोपेर तो महात्मा। नन गी सांतोन। नेनु कूडा मरणिस्तुन्नानु, नेनु कूडा मरणं पोंदुतुन्नानु, ना ध्यानमु कूडा मरणिस्तुंदि। इतेके नन बत जप कीसे मंतोन ओ इद गिरा आंता, सेलवकने आंता, ना ध्यानम गी सांता, बतंगे सेलवकने आंता। कानी इतराकि बति नावा ज्ञानम सायो ये। नावा ज्ञानम मंतद कदितेके सायो, म्हणजे आत्मा, आत्म ज्ञानमु, जीवता ज्ञानमु, चेत्तता ज्ञानम दुसरो, इद चेत्ततुन ताकुसवल जीवता ज्ञानम दुसरो। इदेने ओर शंभु देवलगा रक्षण की। इचुड़ इदेनाई ओड़की सेरल रा लिंगा नीकुन सूड़ा। अन्न कोसार वारी, धन कोसार वारी, ई मंतांकी, इगे बसकेते ई निम एवा परवियो, अग्गा मंता नियो, पेन पुंगार लौड़ी मंता, पेनदाई पुंगार, म्हणजे मराठ समझी। जीवा जालमु, सेले, तेलुगुते इंतेर, जीवा जालमु, जालमु इते कुड़ेर, नदी प्रवाहमु। साटी समदुर दरिया दीप इंजेर मा पाटनगा वांता सूड़ इते। साटी समदुर दरिया दीपने बोरु गुरु याले, बोरु गुरु याले, सूड़ पाटनगा वांता। साटी समदुर दरिया दीप, सूड़ा। मराठगिरिंग तट। इगेन सट सट पासे मंता पेपी, मंदांतोर बेरो यो, सूड़ा। इगे सट सट पायोडगाकु बग्गाकु मति, मीवा साटी समदुर दरिया दीप की मंता। इद अद सूड़ाट, कोरके। इद भाई पेरसाई। बोन समझे मायलो, बोन सिले। बति भाई पेरसा कोया, भाई आखिरीता कोया चिगटले मीकु मेंदो देवा। इगेन बाईकुन बदादले पूसके, इगेन कुद कुदांता म्हणजे ओ डेकसे डेकसे रान। अदे साटी समदुर दरिया दीप, साटी समदुर कन्या दरिया दीप। ओरे कांडीर मत्तेक मिरटगिर पासी सूड़ाट, मीवा सेलकनगा कुमारी कांडा इंजेर पांड। मीकु वेहंता गत बतल। सेलकना पांड कुमारी कांडा तेलुगु। इद मिरट दुम सूड़ंतिर, पबजी गेम करसंतिर, इव करसल सूड़ट। मा प्रवचनकनगा गदी वान चिव चिव। करता पेनली वड़ी वान। इगे बग्गाकु मंता। इदेन इत्तोर अन्न कोसार वारी, धन कोसार वारी। बताम बतनुम ते जन्म सी और मंता पेन कुमार लौड़ी। इगे सुनरा लिंगा, म्हणजे नीकी खरे मांतर पिसा, अस्के समदिन नीक सोदांता, ये चले। अदेन नाजिना निर्गुण निराकार इस वाला पाटाता, निरंकार गुरु नोटाकी, कन चक्रा उगड़ी कियाना गुरु, सूड़िते। इदेन उगड़ी कियाना। विहीन वाले इच्चोर करुम मंता, मरा लक्ष लोट, पटेल साहेब। हाँ, कटोड़ा ता। दूरटे वे आन मार। हाँ, इंगे। अदेन नाजिन पेन कोसान तारा है तो लगी बाबा। समदिरा, समदी पेनकुने बतरी कियो। बोरे बताई कियो, बोरे कियोर, बोरे कियोर। अस्कड़की माकु वेरेंगे, मोकांग बोरे। हाँ। तान तेरे वो नहीं। ओ। दुख करता परेशान केला। इद चिदान सूड़, चिदन वर्णन कीते, डगडगु योगिर वर्णन कीते, बोने ग्रंथाल पत्रिका अवसरम मत, अवगी थोड़ा। शिव पुराणताकी मंता। शिव पुराणता मंता, बगा बगाकु मंता, बेके बेके, बगा के दी कीसी मंता, बगान सूड़ा, बेके की बहुगे पुराणकना मंता, संतकु मालिकता गुरु तक तो की दी। तदलीते अव भाषा माक करे मायो मराठीने हिंदीने। हाँ। कई लोक तेलुगु की करे मायो, मा गोंडी भाषा माक करे मायो, सेले। चानासी मंता इनके डॉक्टर गोष्टी मेंडनंगे। मेंडनंगे। ओ यही करे माते, तब मग माक करे मायो। अदे साटी समदुर दरिया दीप के ने। अदे नीवा रूमाल सेला तुमसी साहिबा नाम सभी आओ सेलाड़ी येडु मगा सुकांतली तकी। जो के दे। 16 दारकना कुड़ेर ता पाटा। पाटा बहान एकदम पूरा बाई बहान ओड़कीता। नीवा अग्गा ओसी अद कुक्कु लेहरे मातकु नन सुकांतनु। लेहरे मातना कपड़ा कुक्कु, नीयोगी बदे मत्ते कगन सुकांतन। इगे सूड़ा। पाटा बच्चोर करता। 16 दारकना कुड़ेर करे। 16 दारकना कुड़ेर इतेके करीके। विराट वजन ताने सूड़ा बग्गा असल वजनता टाइट आंता। एदनेके। समदी, बेके बेके गंधंग वाटा नालु बाजना, चला, नाल नाल 16। नाल नाल 16 तेलुगुते। हिंदा नालु, हिंदा नालु, बूड़ना नालु, पोड़ना नालु, समदी नाल नाल 16। साटी समदुर दरिया दीपने। पाटा। गगन मंता, ई समदी मंता, अदेन लासी इंतेर, पेरता पेंदुरगिरे, देव नर काटी। देव म्हणजे भगवंता निर्गुण निराकार, देव म्हणजे पेन, सूड़। देव म्हणजे पेन, सूड़। बच्चोर करुम होते। देव म्हणजे पेन, भगवंता निर्गुण निराकार, तानक आकार सिले। सूड़। नर म्हणजे बोरु, सूड़। निम्मेटे, मल्ला वेडिल के नर म्हणजे मायनली। सूड़। काटी म्हणजे वेडिल ज्ञानवंतुर, बोर बोर पड़ी पंक वेडिल रा। इते पड़ा, वेडिलकुन इंतेर। पड़ना काटी बारी केंजकी दिनते। ओ। वड़कनेके, म्हणजे किरोते काटी पूरा। बच्चोर करुम तच्ची एंतेर कूडा, पेन लगी रातर। ओड़के मायोर इंजेर अद रूपम कीतेर मती। ओड़के मायना, मल्ला बोरते रातर वानूर मंजे ओड़के मानूर इंजेरे ने, इचु चिवेकुन तीन पाटा वेसुड़ी ना रूपम ने। दीन कूडा वेड़ी। माकु इचोक चुडुक, चुडुक, चुडुक माइनन करे मानता। उंडे डगुर मिरट वेड़िल को। पटेल साहब को राजालिर जोड़ची। चदेन लासिन गुरुन आशीर्वाद बैठक। वरोर कुलाजी बाबलिन महात्मालिन आशीर्वाद कीते नन गिर वटरी कम छोड़ी, वाया छोड़ी। इंका सुधरी किसी व्यवहार मंजी मन लगे। मंजी। मत उंडे केड़ा मेड़ा आंदी। वेले केड़ा। इनके सिरमुटे, इदेना बाधा गुलकर सनम बेके गिर मना। नेड इद भागम ने नाड़ी आके महाराष्ट्र भागम ने नाड़ी नालुंग कोंतने, बेके तेर बहुतेक कार्यक्रम समदिरा बाधा की के वाता। चोकोट आते, करी कीसेर, करी कीसेर, मिरट मीवा नाक नक दी। सूरट। नन वायवल बचोर मोका मंता, अचोर मोकाते बेटे मासी चोकोट ना पूसिकिम। हाँ। मत्तंग अचो पूसिकिम, समदी पूसिकिम। इचोड़े चिद्दु। ठीक है, हाँ। मुवीर नालवीर रकलकुनुर, मूंद नालू रकलकना मागे समस्या मंता। रोता कांडीर, हाँ। समाज सुधारण। अनि उंदी बतलिते पेरजति संकट भेद नको सोनी। जाति भेद, पैसाता भेद, बुद्धिता भेद, भेदलकन छोटो, नेम ने मन, नेकीते मन, चोकोट ने मन। कूडा इनके मोदल वेडिल बहन मंदिर इतेके, महागन मानाटे सूड़नु, कूडा कटोड़ा तदो, बहन मंदिर इतेके, इनके वाता, वेंदा टाइमते, चेपुल गिर केरवल सिले, उंडे वरोन वरोन चाहा गिर, येर गिर उनवल। वोना नेम ने वो। मागा कुमरा कटोड़ा लेना, सूड़नु। मागा, वोना नेम ने ऊर मंदिर, ऊर ऊरा कुटुंब तुरे समदी। बेकेके पेनकने वातेके गिरे, चेपुल मुकुल केरवल सिले, इनके बहान मनंतेर, इनके वासी बहान मातेर मती, बदे हिसाब ने सिले, नीसकाव सिले, बदे सिले, बदे हिसाब ने सिले, चटकने नेम ने। वंटी तल ऊर पूजे तल असके सुरु कींदेर मलंगे ऊरा हिसाब ने ऊर। इद ऊरा नेम। बावे महानता पेनकना टाइप ने गिरे, सूड़ा चोकरसा येदिकी, इमी तोड़ी ना नन ताको। आतल येदिकी, बती ऊरा सूड़ा, ऊरा हिसाब, ऊरा नेम, ऊरा नेकी इनवाल, ताकसेरेन तोड़िंदी चेपुल। ऊरा बच्चोर पेरसुर वेड़िल किंदना। पेन करे माता ई सिल्ले बती, ताना के पक्का खीर कटो। बती नेम इनवाली चोकाल वेते की सोड़िंदी। नेटुर बहान बुयेसिर मंतेर, बहान मंतेर, अद नेम। बच्चोर पेरसा नेम, नेकी आई। नेम वोना नेम, अजवात पेरसा नेम। इचोर नेम ने मतेके माकुन बद संकट ने अंता बदे नेम। बती मरट नेम नल सोड़िता। नेम नल सोड़ित बजे बद गिर संकट डकने टोड़ी किसी मनंताई। बराबर। वेर बसके सापड़े मानुर इंजे। चीनु मरट गिर आतल नेम ने सोबते। बाई ना नेम बाई, दादा ना नेम दादालु। आमा देवरी बाई ना नेम देवरी बाई, कटोड़े बाई ना कटोड़े बाई, पाटले बाई ना पाटले बाई, नेम को सोनी वोतड़ बाई ना नेम सोनी वोतड़ बाई। इवेकुन बचोर नेम मंता, बाकीता नड समदी बाईकुन गिर नेम अचोरे लागो अंता। सिले ते अवेकुन मंदना ममोट सिले, ईन सिले। वोन मंदना वेन सिले, इनवल सिले। नन नावा नेम ने नन मंदलागा। मा रोता बाई गिर तनवा नेम ने तन मंदलागा। इचु नेम को मंता, नेम, नेम इनवल समदिन के डगुर। नेमे सिलेते बताई सिले। सूड़ा, इनके सपोज उंदी मरमी कीकीट, सिले, अगा पाटा ई सिले समजे मा। सूड़ा, भूमितोर बाबू बोरे याले, भूमितोर, इद पाटा ई सिले। सूड़ा के भूमितोर बाबू बोरे मनी, बोरे मनवे सोनी, सिले। बती अद पेनदा पाटा वांता की। सूड़ा के। बच्चोंग पेनकना पाटा वातंग, अच्चोंग पेनकना आशीर्वाद वेन पोरो मनंता, वोन पोरो नौरन। हाँ। अद पाटा ई सिलेते बहन मनंता। वरोर रांडवल माइन ना संसारम बहन मनंता यो। रांडे बाई ना संसारम बहन मनंता यो। अद बदुक नेकिता वांत, नेकित पाती तगुतवाये, ते निरकिन। आता, सोरिया ना बाई को तुम ते करे, नि के साथ तीरा, नि के कुदुर बिलिंग। हाँ। नेम ना सोड़ितो, नेकी बच्चोंग की ये। कुड़ी तो। इद पाटा की सोड़िते, अच्चोंग पेनकना आशीर्वाद, अच्चो गुरुर आशीर्वाद सिले इनवल अर्थम। इजुड़ की तर्क। मजिंगे मलट मिरट इंतीर। कांडीर केंजुरे माउर बाय नेरोतुर बुयसिर पेसितेर इतेके, वेन बदते आशीर्वाद सिले। वेर बुयसी पेसी वेर बान पेसी। कूडा वेर बदमाश पेसी वेर बान पेसी, वेन मेचोर, वोन मेचोर, नाटे मेचोर, अवन मेचोर, बाबोन मेचोर, बोने मेचोर, खतम। मला बोने मेचोर, बेकेन मनी झगड़ा अंतो, मला सोटा की पीयंतो, ज्यादा वार पी। चुप कीते की, ये ही लागर। अंदा केंजवा पक्काता रोतुन। परवे तनी कदिन केंजवा ते, इला को थड़ल ने पान। बारीक चकत मोड़ी ते थोड़ा लड़ता केंजा वातरा, रामो बतला तरा मीरो ते बताई सिले पे पीछे रे। वेड़िंतु बारीक नीने धब्बी तौंदी सूड़ा, धड़ी ली जरूर। तैले, काटिया को ले का, आने मतते बती वीर गिर मेवु। इंगे कांडियो बोरो मत्ते शाप का पात, मत्ती वन पाप, उन्ने वन बेकावो। वोन अदगी टावत है। सूड़ा ना अवल नाकु जन्म सीता, बरोबर पालात ते 9 महीना नाकुन रोको। बंटिके गारका वाटचिल, मरि तटी, वे ये उन्दी गारका ते वाटवो नाक तिन चोकोट, नाक तिन नेड साड़ते। बावल की करुम कुरुम जे केंजकी वांता, मीवाले चोकोट खड़क गारका गाड़ते इजरिनतोरिनो। गप मननतो सुनो। बता सुषुप्ति अवस्था तेत्ता गुरुरा बागे। सुषुप्ति अवस्था म्हणजे नंगेतर सूड़ा। सपनाता बहान नरुम ते मनंतिरो, अद नरुम वड रोपन मनंतो बोर गर्भ मुंदे को हांदी। अद निमेट आई, नोमट आई, उंडे बुआई वलीर, उंडे पुटवली मुने तोर गिर आई, अचुड़ा अद अवस्था तक। 9 माना 9 दिवस अवल पोस की। बतान तना तिनता सिंजीकुन जीरे मातंगा वगदा। भुवनगिरी पिंड मुंडा गुरु की सेवा। इचुड़ इदेने तोर सपनाता सूर रा इंजरीतोर, चिद्देने करीकिम रा इंजरीतोर। अग्गा बतल नीकुन तैयार की? सूर इते लेंग। उन्दी मरतुन दड़ल दड़ल जास्ती कगट लेंग वायल, बच्चोर करता लेंग ने पान जर्राचिन मरतुन इन पाते कोलुसवा आंता। वो पासेरेन मंतनु ते कांता आयो। चक्कोल माइनल के दड़ल दड़ल चक्कलागा ताकतले अस्केना तैयार आंता। चीतले वरोर माइनन तैयार कियना, ज्ञान प्राप्ति आयना, परमात्मनगा यावना तेके मावा नामस्मरणता बत्ते जप मंतयो। अद सूरगिर माकुन तैयार कीता अदे लेंग। अदे अनहद नाद मी तैयार कीता, अदे गटले मरक नेड वासी नेड मंतटी। इचु चिद बच्चोर पेरसा। ते इच्चोर पोस कीत पजा नना जन्म वात पजा अवल वाता, अस्के अवल बता कमी ताई। इनोल कांडिन खरे मायना, बति खरे माया। इचु चिद ज्ञानम खरे माया। बारी कांडी, बारी पेड़ी आमड़े मायो। नन इद नन, नन आंदन बारगो, नन इद जातितोन आई बारगो, इद रीतितोन आई बारगो, इद नेमनोन आई बारगो, नो वोन खरे माता। तो वोन इद ज्ञान बेचिले, करीतोर करीतोर, मस्त करीतोर, भाषा वाता, मावा भाषा सूटीता, वो तेलुगु वाता, तेलुगु वानेकी इंग्लिश मीडियम वाले ने इंग्लिश मीडियमना वाता और इंग्लिश के वड़ते होड़ी चेय मंता, वोन इद टावई चिले। वेना बगटल तैयार आता, सोनते नोल वेन टावई चिले बेटा, सूड़ी। बाबो बच्चोर पोस कीसी मंदनूर, आजी बच्चोर ऊकड़ उंगसी मंदर तुड़े, तुड़ी आजीगिर बच्चोर ऊकड़ उंगसी मंदर की। बच्चोर वोन मैदड़ कीतेके, उड़कतेके, पेलतेके, बच्चोर कपड़ी सुकतेर। इंगे अवल की सिले, आजी हारी की सिले, अस्के बाबो की नोरसी मंदनु, तादो की नोरसी मंदनु, उंडे बदे तक्का की नोरसी मंदर, इचोटा किवुल वांता वोन की, इचोटा मर्यादा मंता, इचोटा दरेजा मंता, इचोटा ओड़की मंता, सिले ही वो। तेने मराठीते इंतेर, उठला की सुटला इंतेर, एकदम तेत्तोर ते सुटे ही मातोर, बेके सोटीतोर, वर बतातो, वर रैते की मला वातोर ते लेकन गुत्तोरे, दनादिन पायवले, सूड़ा तेने मराठीते इंतेर, उठला की सुटला, कुणाकडे सुटला रे ते, कुणाकडे सुटला। बेके होड़ीतोर ते, बेके ही सुटे मातोर, सूड़ा धूंधड़ आयो रे। इचुड़ चीन धूंधड़ आची मन पचिगे आमले मायना। सियकुन नेरुस अका। सियकुन मरट सत्यत बाजू। सियकुन पेद्दलकना मनाता पेद्दलकु बाईकु। मीवा पेद्दलक माई नलिरु नक्कुनु मावी काम।